Akut mi ød gwed mi dhøg Cøl, wu madh wan kì ri nying wë Yëso, wu ba pwøj kipe nuti wun kì ød gwed mi dhøg Cøl kì cyäng ni, ayøl, cyäng gwøg abïj. Dicyäng, wa nudi pödhe bøle kì pwönyi men-a nyan kì byere dhøg, wa ya bad yath, bad yath men-a cwøle ba døri gac, døri gac. Ji møg-a bï ge nyan, dicyäng ba ryew pwöny kì ri witung men-a aköbø kì døri gac. Mødi, gïn-a kwöngi yan ki gwøg ba gwed. Gwed cyäng menani. Dwäy døwa, wa kwany-a yuu nyi gwed nïng lïp, en a kwany wa, kì kwøbbi gwed mi dwäy. Gwed dwäy ki cyäng dwäy ki run. Yuni en a kwany-a yie, o pyëj ba kinni, wa ya dwäy ngø, dwäy døwa, nying gøn kidh-a Cøl cwøl-a ngø, o ka kwøbbi ba kwan, nyi kwøbbi di. Dwäy ni ki yuu nyi kwøbbi kidh-a Cøl, cwøl-a dyel dwøng. Dyel dwøng. O kì kwøbbi ba kwan, ba 6. Dwäy 6 døwa. Dwäy døwa. 6. 6. Wa ya cyäng dwäy dicyäng ba 27. Run-a døwa cwøl-a ngø? Run-a døwa 2025. Menani bene yuu nyi gwed, wa nyi ceg ka ngø? Menani ba yuu dhe nïng lïdh-a kwany wa, gwed cyäng dwäy. Wan okwany yuu dhe böny, yuu dhe böny nyi ceg ka cyäng dwäy, okere dwäy. De wa kwany-a yøø men. Pwöny men-a, nyingi pwöny cwøl-a ngø? Nyingi pwöny cwøl-a byeri dhøg. O gïjø men-a a yï gø cungø, a yï gø di pwöny mi cyäng men kì byeri dhøg. Wa köbb-a yï pwöny ba ngø? Døri. Døri gac. Gac. Døri gac. En a yï gen. Menani ba ryew pwöny en a di wa dicyäng. Døri gac ba ngø? Man menani, a ómi ki løøg yie, a ómi ki løøg cyäng gwøg ádäg, cyäng gwøg ádäg men-a døngø le. Wa opödhi yij wäny. Kì yij wäny men-a yij gøn di pwöny mi akääl wa døri gac, wø cäga kì yij Jøn, Jøn, wänyi Jøn, wänyi me nengi yieb, Jøn gwed 1, kwan 29. 29. Kanyni, mene kanyni ba kini. Wø ba kwøbbe Jøn. E kwøbbe ji møg-a kini, kini. Bene. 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 O, orømi, Orømi, orømi jwøk. Jwøk. En. Lej. Bene orømi jwøk en. Lej. Ki kenyini, ba ngø kømmen. Ka kedhi ji gwäny menani, Jøn, a ca nyudh. Nyudh men-a nyudh en, a ca kwøb kinni bene orømi jwøk en. O yï kwøb-a kì, kinni menani ka di wïj gø kïdhø ki mit, a kew, bene orømi jwøk en, kì bøl kenyini, dhanhø men-a nyudh en, a nyudhi. Wa köbbi kì lwedi nyudh. Kì lwedi nyudh. A köbbi kinni bene orømi jwøk en. Orømi jwøk en. Anan, orøm menani. Menani, orøm men-a kømmen, ba Yëso. Yëso. En a wøng yi ba orøm. Kì kenyini, dhanhø men-a lïng møgani, ka köbbi Jøn kinni bene orømi jwøk en. Orøm kì yï tyëng Yëhud. Orøm kì yï tyëng Yëhud. Ka di dhanhø ma di ápödhi yij orøg. De dwaddi yöm yï jwøk. Á ngø nyi kääl en, nyi kääl dyel. Dyel orøm. En ogøm bøl gøn. O dyel orøm meni ka kääl gøn, o cing gøn cïb en kömi orøm menani, o røg mi gø bënn gøn, gø töng en, o orøm menani kì bënn nääg. E ba en a gøm bøl gøn. En a dwögi ko jwøk. Orøm. Kì yï rumi ji. Ma Jøn keny ka köbben, bene orømi jwøk en, köbbi ka men ngø, köbbi ka tyëng Yëhud. Ka kääl gø orøm, ge ca jwanne gamø wädhi gen, kinni bene en óthøw kì bër gen. Anan, orøm ba läy, Odhanhø men-a kømmi bø oröm, en a ba Yëso. Bene kenyini, men oröm. En a ba ngø, en a ba døri gaj. Møgani wa ngø, ma kinni Yëso, bene en a yøl ónywøg. Ónywøg men-a óyiel gen. En a ba yiedi kipe yï gen ka ying ge pödh rïp. Ka ying ge pödh rïp. Ka nga beri gen óbën wäg kì cing rädhi rïp. Gen ócuggi kääl wäg kì cing rädhi rïp. Ge köbb kinni ngat gen ki oröm. Oröm. Ge köbb kinni ngat gen ki oröm. Ka rem oröm menani, gäy dhøg ød møgen. Anan, ama rum oröm ngänyø yï gen, gïn-a cwöb, ka ying ge pödh rïp ngäny gen, o anan, ama ngänyø yï gen kinni ka di dhanhø me dwa yömi jwøk, dwaddi känni ki dyel oröm, e ba ngø? En a gøm bøl gøn. Anan ka köbbi Jøn kinni, bene oröm jwøk en. Møgani, ceg-a jwan-a gam wädhi gen, kinni, ki dyër, bene Yëso en ogøm bøl gøn. En othøw ki ber gøn. Jøn ka köbbi kenni kinni, bene orömi jwøk en, Jøn wøng-a kinni Yëso en othøw ki ber ji møg-a ba tyëng orøg bënn. Yëso en othøw kipe oji bënn ge yiel. Yëso en ogøny thøw gøn, en okääl gøny ji kì cing-a raj. Ani din? Ka wiy yij o wa døg wa. Kì lòng møn-a gø, ya. Bene orömi, Orömi Jwøk. En. Lidh kì keny ni. Bene kääl ngø? Ba nyudh, ba lwedi nyudh. En. Ba nyudh, lwedi nyudh thyew. Bene ki en ba ngø? Ba lwedi nyudh. Orömi men ba mini, mini kwøb. Oröm kedi gøn ba nying, nyingi dyel. Nyingi läy a ba dyel. O Jwøk ba nying. Nying, da oröm, o da Jwøk kì ka bene nying. Bene ki en, gen aryew, ge kayi ngø, ge kayi lwedi nyudh, kì pwönyi mi lwedi nyudh. O oröm ki Jwøk kayi nying. De ka bene yal yethi kwøb, oröm keny ni wangø ngø, wangø en a kømwa kinni, en a ba døri gaj. Døri gaj. Døri gaj. E ngø, oröm. Wø ka ya døga kan ki me kedi, ki wa yingi yij wanyini. Adøg kwøb kedi. Oröm. O. Orömi. Orömi. Jwøk. Orömi Jwøk anan. Anan. Orömi Jwøk anan. Anan. Orömi Jwøk anan. Onen. Lidh kì keny ni. Orömi Jwøk anan. Orömi Jwøk anan. Orömi Jwøk anan. Kì bene Orömi Jwøk en, atin. Anan dø gwøg dïngø? Gø dø lure kì yø me ked. Anan. Angø kale wa kì møg-a kwøb-a tïni? Keny-a wil gøn kì kwøb keny ni. Keny ni anan. Ba ngø, ba lwedi nyudh. O oröm ba ngø, en a kali ni ba, en a ba ngø, døri gaj. Orömi Jwøk anan. Orömi Jwøk anan. Orömi Jwøk anan. Jwøk. Ayodien. Agam wiji møgani. Angø wøng ki døri gaj? Døri gaj angø wøng, døri gaj keny. O yïdø ne ngyan ki meg. Møgani, ge ying yij, kì yij wanyini. Ya ko kene gin jam ying ceng en, ge cwøl angø ki dhø Cøl. Jam ca gwed yi en, gen a gwed en nying ki dhø Cøl, cwøl angø, cwøl akel. Møgani, ge ying yi ngø, yij wanyini kedi gøn, ayøl Jøn. Jøn 1, gwed 1, kwan 36. Orömi Jwøk anan. Orömi Jwøk anan. Men nyodh kene cäg kì bud gøn. Anan. Köbbi ka men-a, köbbi ji møg-a ying bud othyew. Orömi Jwøk anan. Orömi Jwøk anan. Kwøb Orom men. Orom men ni, kwøb Orom men kì yï tyëngeni, tyëng yøl tyëng Yahud. Tyëng-a yøl, tyëng-a köb. Ge ngäny wøw, ki gïn-a wang yi Orom. Orom a cag yï gen, ka kwey gen, kwey gen. Keny-a akääl gø wäd gøn. Nyel a cwøl-a Ongeth, ayøl kwey ga Abraham. Keny-a köbbi yi Jwøk kinni, ngäli-a wädi, wädi men-a amar yïn. Ama nyingi Isaak, a cwøl-a Isaak, ki dhi Cøl cwøl-a Ongeth. Ngani a gaja rey gøn. Kinni en Ongeth ji. Keny-a lïngi gø, ka lïngi wön gøn ji. Kwøb Orom, rum møg Orom a cäg-a yï jalni, keny-a köbbi kinni kääl gø wäd gøn. Ka kïdhi gøn be ngal. Keny-a kedhe be gwøg møgani, kì bøl kenyini, e dwaddi ngal gøn. A kïdhi yi Jwøk kinni ko ngal en. Ka e lidh ki yath, ka yanini a lidh a Orom kenyini, ka gø dwayi en, ka gø ngø, ka gø kääl en, ka gø ngal en, ka gø gwøg en a ba gëdhi men-a muuj en. Bene cäg-a kwøb-a ngø, bene cäg-a byeri lwöb mi ngø, mi Orom. Kì yï gen. Ryeew lwöb mi Orom men ni, a bï kääl, a bï kì cyäng-a kääl ki wäg-a ngø, yi pödh-a ngø, yi pödh rïp. Men ni ba ryeew lwöb, Orom mi ryeew lwöb yï gen, ba ka yïng gen pödh rïp. Ka yïng gen pödh rïp, ba a beni ryeew ngø, ryeew Orom men ni. Dägi lwöb mi Orom, dägi lwöb mi Orom, ba ka beni kwøbbi yöö mi ngø, mi ka di dhanhø me dwaddi kinni o yöm yï Jwøk. En a ba dägi lwöb. A di kääl kwøb ngø, a kääl kwøb Orom kedi. Oromi men-a kïdhi be ngø. Anan, Jøn, kì yij ngänyi wøw mi køn, kinni jini gi ngänyi wøw. Gi ngänyi wøw ki gïn-a wang yi Orom. Kipe o Yëso, dwanni gam wädhi jini, a käb ki gïn-a ngänyi gen, a nyi gwøg gen, kì yij run bënn, kì nyi kedh kì yij gen. Men ni, ba köbbi gen kinni, bong-a Orom mø dwaddi kì yun ked, ji a bï be ngø, ji a bï be jwäg kì yïe. A lïdhi, men ni wøng-a kinni a yøli døri ngø, døri gaj, yï da wudø, mø dwa din, o gøge di ngø. O wudø da di muuj. O wud men ni gammø wädhi ji. Gammø wädhi ji, ka ngø, ka gïj men-a ngänyi gen. Gïj men-a kääl yïn a ngänyi gen. O kïdhi yïn yi kwøb, acam-a, o kïdhi yi kwøb, en onyudh kinni yï wøng-a ngø. Ni ka köbbi yan, kì yij pwöny men-a wä, ki kwøb møg-a a nyi kwøb ki ber räth. Räth. Kinni kïddi kwan. Kïddi kwan. Ge wøng-a ngø. Ba kinni pär. Pär. Kwan ba kwey. Ka köög kinni kïddi kwan ki dhøg Cøl. Kwan ba kwey men-a ri gøn-a kääl-a. E ji møg-a nyi jaggi løw ni bënn. En a ba kwan. Anan ka köbbi kinni kïddi kwan. Kïddi. Dhanhø men-a kømmi ba, a kømmi kinni kïddi kwan, kïddi kenyini. Kïddi wøng-a ngø? Kïddi wøng-a dhanhø men-a kømmi gen, o kwan wøng-a kwey gen, kwey gøn. A yøl kwey gøn. Men-a ba cögø kwey me. Keny-a áköbbi Yëso kinni, yï ba kït. Yï, e kööb ka men ngø, e kööb ka Pïtør. Kinni yï ba kït. Yï ba kït. Anan, yï ba kït. Yï ba ngø, ba mini kwøb. O ba thøli töj. Anan, dhanhø men-a wang Yëso kinni en ba kït. Dhanhø men-a gaj en kinni en ba kït. Dhanhø men-a gaj en kinni en ba kït. En a cwøl-a Pïtør. Pïtør en a wønge ki kït. Anan, kïddi, kïddi ngänyø jini, kipe yïddi kïddi. Kì pödhi gen. Kì wangani. Anan Pïtør oköbbi kinni en a ba kït, Pïtør ba kït. O kömi kinni ni. En oger gøn, ken gøn. Anan, kïddi men-a ákääl en. En a kääl, en a cwøl-a ba ngø? Døri gaj. Døri gaj. Døri gaj. Ka kööb Yëso yï ba kïddi. Acanga nying møg-a nyi muuj. A nyi muuj wa nyi cwøl-a ji, kinni Obaj. Yï kööb kinni Obaj. Obaj. Obanyini. Obaj awan. Kì kenyini, Obaj dhanhø men-a nywøl, keny-a nywøli, áyäng yij ngø? Ábëëd áyäng yij bëj, ba kot, yäng yij bëj. Anan, ánëng ki nying, kinni cwøl Obaj, Obaj men-a døgi ngø? Nywøl-a nywøli, en yäng yij bëj. Ya, wa pwødh bøle. Ayod yin. Wa ko kit men tyeli wa gwed wa en. Kinni, bene, bene oromi. Oromi jwøk. Oromi jwøk. Oromi jwøk en. Ka døg kwøb kedi kinni oromi, oromi jwøk. Anan. Alidhi en. Lid, da gïn me bän, kì kaa møgani. Bene, bene, oromi, Bene oromi jwøk en. Oromi jwøk anan. Nying møg-a nyi cak yi ji, møg-a nyi cyäg, da jammì mø nuddø yi ngadh gen. O nying møg-a nyi cak. Tyel me gïr. Døri gaj, nuddø kì yij nying. Døri gaj, nuddø kì ngadh nying. Nying møg-a nyi cak. Wa kadhi, men-a tømmi wi ji, døri gaj yudi kenyni, dø car. Wa kadhi wa, men-a kyel. Wa da wa kanni ki megø kedi. Waya yi wänyi Jøn, wa ka Yeah. Lid, meneni, ba gwed møgø ni. Mara mara kengi. Mara mara kengi iyan, kengi iyan, i mara mara, mara mara, kengi, Yan. I, da ma døng wäg. Yan. Yin. Mara mara kengi yi yan, yin a jwøk lyel na mac ki pyëwa. Mara mara kengi yi yan, yin. Kedi. Dagi madøng wäg. Yi yan. Yi yan. Yin. Yin a jwøk. Mara mara kengi yi yan, yin a jwøk lyel na mac ki pyëwa. Alidhi. E kanyini. Yadwada keni o dor gac yudi ki kanyini. Kì gwed møg. Mara mara kengi yi yan, yin a jwøk lyel na mac ki pyëwa. Mara mara kengi yi yan, yin a jwøk lyel na mac ki pyëwa. Agøne gini, agøne døri gaji kanyini. Lyel na mac, mac. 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 Anan. Mene ni, kanya ciödi ji wäg, yi wë Yëso wäg kì kenn. Kwøb ka lid gø yi kenn. Oløg ba ka ji ngew. Kwøb møgani ge lyel kì pyëw gøn. Kwøb møgani ge bï mal. A kaben ki gïn-a cïdhi gø jwøk ki kengeni. Jamm-a gøgø kì pyëw, a døro kì pyëw, ge pär ka ngø, ge pär ka mac. Ge pär ka ngø, ge pär ka mac. Ayud yin, gïn-a wøngø, døri gaci keny, na mac. Mac. Møgani gø yudi yin kì yij wänyi Jøn, gwed 2, kwan 17. Wadøg ki keny mene, wadøg kan ki meg kit. Kipe oyï, omøgani jwani gam owïji, pero gø tek kinni oyï gø kì dïngø. O, yï kedhi be rumø kì ri jammì møg-a ngänyin, o ka bënni jammì møgani, jammì ngänyin, ge kääli ge kïdhi ngø, ge kïdhi yij kwøb. Jammì ngänyin, kì lødda dhanhø dødi kwøb. Me ni mi ka köbbø Yëso kì kenyini. Kinni kwayi dyëga, e köbb ka Pïtør. Kwayi, kwayi, kwayi. Dyëga, dyëga. Kway dyëga. An lidh yïn, kway dyëga. Á ngø wang keny ni? Amed agøn-a døri gaj keny. Kwøb møgani, ge köbbi Pïtør. Ge köbbi Pïtør kwøb møgani. Yëso oköbbi ka men ngø? Aköbbi ka Pïtør, oköbbi Pïtør. Á ngø köbbi en? Kway dyëga. Anan, dyëg. Á møg ngø, á ngø á wang Yëso ki dyëg? Eh? Dyëg kenyi ni, ba ji møg-a ji áyïëy. Ji. Ji møg-a áyïëy, gen a wang ge ba ngø? Gen a wang ge ba dyëg. Anan keny-a köbbi Yëso kinni kway dyëga, kway dyëga. Dyëg. Dyëg. En a ba døri gaj. Dyëg. En a ba døri gaj. Tung-a kyel-a kööb kinni kur dyëga. Kur dyëga. Kur dyëga. Anan, mini kwøb. Kel di cyäng ge dhøggi gen, ge kedhi ge wïl yï gen, de jwøk døj. Ni, dyëga, amen, ba ngø? En a ba mini kwøb, mi ngan-a kööb. Dyëga, døge yi ngan-a kööb. Kway dyëga, kway dyëga, kway dyëga. Ki kur dyëga, kur dyëga. Dyëg kenyi ni. Dyëg kenyi ni, ba ji gen a wang ge ba dyëg. Ayøl ji áyïëy. Ji møg-a áyïëy ki gøn. Gï-a kømmi en, gï-a päär en, gï-a päär en ki ngø? Ki dyëg. O dyëg gen ceg-a kway, o dyëg gen nyi kway kenyi ngø? Kway dyëga, gen nyi kway kenyi di lum men-a mar-a døj. O gen nyi kïdhi kenyi di pï møg-a tïl. O gen nyi kur. Gen nyi kur ki lwag ma døj, ka dwöggi kal. Ki ka ying ge yi wøg thyew, keny-a kway gen, ge okur. Ge ocam, ge onëngø ki pï, anan, kwäyi, men-a áke ba kway dyëg. Áceg ki cigg áryew, kur dyëga, kway dyëga. Da kwäy, o da kur. Kur gen kì raj. Kway gen kïdhi ge käjj-a ngø, käjj-a di kì cam møg gen. Alidh yïn, ángø wøng, døri gaj? Døri gaj yï gammi wïji. Kipe wänwu pödh-a bøle. Adöng-a tïbi cäng, manøg kinni wa rumma. De døri gaj nyi kääl-a ngø? Jammì møg-a ngänyin, jammì møg-a ngänyin, keløg jammì møgani, ba gïn-a ngänyin. Cyäng megø, mëgg kì yidh kääl, ge nyi nywøl gen, nyi gwad gen ka gwad me ba døj. Ka gwad møgani, ge nyi kääl nying ngø, nying läy, anan, o nying läyni, ge okääl gø kïdhøn o nyagø yanya ki nying läyni. O menani ba døj. Gaj, gïn dwaddi nyodhø kì gaj. Wiy bëëd yi kwany-a bene ba gïj men-a døj. Ni mi ka köbø e wëy Yëso ni, kinni kway dyëga, kway dyëga, kway dyëga. Dyëga. Köbbe en kinni ji møg-a kïdhi yïn be camø ki gïni cam. Ge cïbe ge ba jia. Dyëg. Ayøl tyëng-a yïëy. Yëso ca kööb kinni tyëng-a yïëy ge ba ji køn. En a yïëy di dyëg. En a yïëy di tyëng-a yïëy. En a cï yïëy ji-a yïëy. En a yïëy. Anan, köbb-a jalani, kinni dyëg møgani, ji møgani, ge path ji, ge path møgi, ge ba møga. Ka kööb gøn kinni kway dyëga, kööb kinni ji møg-a yïëy, ge ko gwøg yïn, ge ba møgi. Kipe kinni, ji ni cïbe de ba ji møga. Meni ni ba cik. Meni ba cik kipe ákööb thyew kinni en ba kwäyi men-a tïrø. En ba kwäyi dyër. Men-a ámuujre kipe dyëg køn. Path kwäyi me ba kïr. Path kwäyi mi ókïr. Da en yïëy di dyëg, okwäyi dyëg køn. Anan dyëg møgani, gï-a cïb en cingi men ngø, cingi Pïtør, Pïtør kööb kinni ngø, kwäyi dyëga. Ka kööb kinni kwäyi dyëga, Pïtør ko dø ko rum kinni dyëg møgani ba mø køn. Da jal dyëg. Da jal dyëg. De en gwøg gøn ba gwøg kwäy. Gwøg gøn ba gwøg kwäy. De dyëg. Yïge da wen. Ayøl en a wëy Yëso en yïëy di dyëg. Wa ka yi, wa, ya døøg kal ki døøg, døøg. Ya abi, ya abi, ya abi piny. Ya abi piny. Ya ba. Ya ba car. Male car, car ki dhø Cøl. Ki dhø Nilith rang ba ngø? Ka rang dhø Cøl rang ba gïjø, en bene car ki dhø Cøl. Keløg yï rang dhø Nilith, da rang ka yø meg, de ki dhø Cøl rang ka ngø? En ni cwøl á ngø, men ki dhø Cøl? Dhøng-a ngänyi yïn, kwøb møgani ki dhøng-a ngänyi dhø Nilith. Da yöö men nyi rangi, de ki dhø Cøl, cwøl á ba car. Men ni ki dhø Cøl cwøl á car. Car. Ya bï piny, ya ba car. Anan, lith, car. Car ba ngø? Car ngänyi yïn. En nyi meny, ka gwel mac ød. Mac meni ka lyel en, ka car me, ni mi ka nyi tuli cäng. Ka tuli cäng, cäng ka tuul en, a yøl car mi cäng. Á ngø ágwøg en? Muudh ca cyed en. Muudh ca cyed en. Anan Yëso köög kinni, e ábï piny, a yøl piny. Piny yi kenyani. Yï ji, ji møg-a yï gø bënn gen, gen ying ngø, gen ying kej, kej piny yi keny. Nuddi bënn piny men-a ba piny, men-a ba piny men-a ba läb. De bï men-a ba, keny yï ji, ba ji ci e wang. Ji ci ki wang, kì kenyani. Kinni ya bï yï ji møg-a nud kì kömi piny, kì kömi piny kenyani. E ya ba ngø? Bene yan a onyudhi gen. Yan ocyedi muudh. Ni mi kenyi bedi kinni car. Car nyi cyedi muudh. Köbb-a gen kinni, kipe o muudh obï wø kì yij muudh. O muudh nyige, o muudh nyige, kì yij bëëd mi wun, ba yan cyedi mundhani. Anan ka áköög kinni ya bï piny, ya ba car, car menani. Á ngø wønge jammì møgani, ki kwøbbi car? Ba kinni en omeny, onyudh dyër ama car, ka gwel mac, yi ød. Ka car mac menani, ka mac men-a ocøgø ki lyel. Jammì bënn, ge ca nen ki këgen. Ge ca nen ki këgen, keløg ba jammì ma ba tim, a jammì ma pa dha tim ki døøj. Gïï piny ca nen ki këgøn. Yëso keny ja köög kì en ba car, o car nyi tyere jammì. Nyi tyere jammì, kì bëëd gen. Ni keny-a ákääl dhanhø men-a ákääl bøli gøn. Kinni i dwaddi bäli ki tug, do i da cigg møg Musa ma kööb kinni, dhanhø menani bäli ki tug gït ko thøwen. Anan, ji møg-a ákääl dhanhø menani, ba ji ma ying yïdhi orøg. O møg-a ba møøg gen, a bwøn gen, a kum ge piny, ge nenni mi ngø, mi ngan-a ákääl gen. Anan, kwøbb-a kwøbbi wë Yëso kinni, keløg da dhanhø kì kelli wun me yïëy bong orøg, kwönge käbbi ki tug ka ngani gø bälin. Anan, jammì møg-a nen, e ge ba nen, jammì møg-a ying pëthi ji, a ba nenni ji møgani bënn kiri gen, a kuj, a kuj yi gen kiri gen, cag yöö thinh ki ngan dwøng, jammì ying yïdh pëthi gen, orøg møg-a yïdh pëthi gen, a kuj ji. Keny-a ákööb en kinni, keløg da dhanhø kì kelli wun, keløg da dhanhø me yïëy bong orøg kì be ki tug. Anan, kwøb gø møgani, e á ngø ágwøg en, ji møgani bënn tyëng døøng, gen a kwöng ki kedh, ka øthønh ólunyi kedh bang gen, e menani ba nyudhi, kinni, jammì ying pëthi gen, orøg men-a ying pëthi gen, ge köbb ki kwøb møgani, ki bäj mi gen. Ka áköög kinni ya ba car, car nyi tyere jammì. O car thyew nyi ngø, nyi cyede ngø, nyi cyede muudh. Car kì tyel mal, cyede muudh. O car kedi gïn-a gwøgen ba ngø, jammì nyodhø ki këgen, o car thyew, gïn-a nyi gwøgen, nyudhi yöö kun-a kedh yïn. Yöö ya kun ngø. Nyudhi yïn gïn dwaddi gwøg ba ngø. Kun-a kedh yïn, gïn dwa gwøg ba ngø, gïn dwa tim ba ngø. Alidh yïn, e gïn-a nyi gwøg o car. Ama car ngänyi gen ki gïn-a nyi gwøgen. Jammì nyi gwøg o car. Møgani, a nyi gwøg o car. Anan, ri gøn, a cïb en, i ngø, i car. Kinni ya ba ngø, ya ba car. Ya ba car. Bene yan omeny, yan omeny yöö, yan ocyedi muudh, yan onyudh dyër mi jammì. Alidh yïn. E kenyini, døri gac ba gïï piny, men-a kääl yïn, o tyerø gøn, rum møg-a dwaddi yïn, kinni o ge yodø ji, o ge jwan gam kì wädhi ji. Ayod yïn. Ayod yïn an. Wa kääl-a gac ádäg. Ayøl-a dyëg, dyëg, o wa gac ba áryew de, a mi dyeli gø pa nga tyel áryew. Men-a kwøng yan ki kääl, ba kinni Yëso en a kømmi Jøn, kinni ba órömi Jwøk. Alidh yïn, o ryew gen, ba men-a kømmø Yëso e kööb ka ber ji, ji gøn. Kinni ji ni ba dyëg gøn. Dägen ba kwøbbi car. Kwøbbi car. Órömi Jwøk, órömi Jwøk en ogøm bølli kedi ji møg-a kwayi. Yïn, yï dhanhø men-a ba kwayi, Yëso köög kinni ji ni ba ji gøn. O kipe o ji ni ge yïnge yi yöö dyër, o dyër mi gen. O ge ceth ge yöö dyër. O gïn dwaddi gwøg gwøg. Ba kinni Yëso en omeny. Omeny gen. En a yøl car. A yøl car. Wø cungi kenyini, møgø ni keløg ge dhölø ki gamø wïji, ge ogam wïji. Gïn-a wøng gen, a yøl døri gac. Døri gac ji ca, ji møg-a pëj kinni de døri gac men-a kømmi mal jwøk cøn ci be ba ngø. Menani ba dhøg cøl. Døri gac, en yodi kì yïdhi kwøbbana. Da nyingi ji, ka lïngi wör, da wör, kì yïdhi wör, da døri gac, me nyi bëëd ki gïr kì yïdhi wör, møg-a nyi wör, e cøl. Ni mi wör men-a wör jal dwøng, men-a cag jal dwøng mi jal-a näg dyär. Kinni jalni, e pär na ngø, na kïddi nyi jwaat, na kïddi nyi jwaat. Ba kinni ba dhwödhi kej gøn. Kej gøn ba wïyin. Ba dhanhø me teg, ba dhanhø me peg, ba lwøng ki nyi kej gøn. Anan ka köög kinni na kïddi nyi jwaat. Nyi jwaat ba pac, o panani läw ki anäg dyär. En pane de kïddi nyi jwaat. Pane cwøl-a nyi jwaat. En a yi panani, en a de kït. Kïddi menani, ba kïddi mi panani, cwøl-a panani. O dhanhø men-a wör, kinni na kïddi nyi jwaat. Dhanhø menani, ya pödh men-a kyel pac me läw car ki gøn. Anan, kipe o ji ge kööb gen ki ber jalani. Kinni ba jal me teg. Ba jal me kyëddi kinni ba dhwödhi kì kej gøn. Kinni kej gøn ba wïyin. Dhanhø men-a kääl wör. A känni ki gïï piny. O kïdhi yi wör. O thyerø gøn. Bëëd jal a cägen ki wör en. Jal a cägen ki wör. O nyodh gøn. Rumi jalani, o nyodh gøn. Bëëd jalani, o nyodh gøn. Gwøg jalani. Yöö rumi jalani. Meni nyodh kinni. Yïn. Ka bëën yï kööb. Á ngø okääl yïn. Ni ka köög kinni. Ya bï e piny. Ya ba car. Car ngänyi ji, gïn nyi gwøg car, a teg per car, anan, Yëso ca nyudh ki ber teg per gøn. De, yïn, ba ngø, a nyi gwøg yïn. Wø cung keny, menani, ni mi ka köög kinni ba gwøg ji, ba gwøg bol tøng, ni keny köög kinni bol tøng a. Meni ba tøng, ba gwøg tøng ge bol tøng. Ka köög kinni ba gwøg bol tøng ge tøng. Ama tøng ngänyi yïn. Yïn ocwøl kinni tøng, angø a nyi gwøg ki tøng ka rebi tøng ge ki bol tøng. Angø nyi gwøg ki bol kanyini. Ca lwängi ket. Ca lwängi ket. Ki gïn dwaddi kelø. Ca lwängi cöb. Ki gïn dwaddi cwøbø. De koløg ge ba ying kej ákyel. Men ca gwøg ba luth. O men ca gwøg ba nyapal me ca ngøl. Gwøg menini ba gwøg pwönyi mi dhøg, menini ba gwøg bol tøng, ge ki tøng kyelø. O dhøg men-a pwönyi bol tøng, ge ki tøng, dhøg menini ba dhøg ma ci muuj, e muuj a jwøk, e mëgg-a ji. Ji ni keny-a árum dhøg menini ki mëggen, en a kääl cwöd møg-a cwøl gen kinni ge ba cøl. Kipe cøl ba ngïj-a law kedø. Kipe ákyel kì kelli jammì, law ba ruk yuu nyi lug yi cøl. Cøl ruk ba gïj ákyel, pa de kedi gøn ngïj cøl, dhøg ba gïj ákyel. Men-a ngïj cøl thyew. Jammì møg-a per ge tegi kì yï jur, ba dhøg. De, cïjø men nyi cïjø wun cath ba kinni. Ngïjø ri, pwönyi ri ki kwøb ki jwøk ki dhøngani, pwönyi ri ki rang wänyi kwërø ki dhøngani, pwönyi ri ki wör ki dhøngani thyew. Dhøg cøl ko bwøn yi yïn. Kipe ba yïn okuri. Pwöny meneni, ki møg-a ákyel, ngø yod yïn kì YouTube. Koløg yï ba gwed møg ba tyen nen. Koløg yï da television men-a dwøng kì yï kal. Kì YouTube ka gwed kinni wun yïëy. Wun yïëy, wiy gwed ya thyew kì kenyini. O yï olunyi yïn ki yab kì YouTube. Ba gïn me døøj. Ka kedi YouTube, gwed kinni. Ka kedi YouTube, gwed møgani, wun yïëy, Anan, gwed møg ka kadhin e yi YouTube, gwed møg gwed gen, ka gwedi ki YouTube, kany de pwönyi mi dhøg, ci ka käälen, ca yeb, ki television mi men-a dwøng anan, ca yeb, ka yeben, da jammì møn-a dø kanyeni, keløg yï dwa lïng ki wör ki dhø bwöny, da kany me de wör møg dhø bwöny. Keløg yï dwa lïng ki wör ki dhøg cøl, wen-a kömi ci wø ki köt, da wör møg dhø cøl kì kanyeni. Da pwönyi mi cyäng jwøk kì kanyeni, da pwönyi men-a nyi pwönyi yi wan kì kanyeni, oyud yïn kì kanyeni. Yudø mi møgani bënn, møgani bënn møg-a kïdhi ngø yi YouTube, o yï kedhi be lïng pwönyi meni kì kunani. Wun yïëy, kipe läg Yëso. Kanyeni, keny-a kadhi kanyeni, pwönyi oyudi kì kanyeni, ka yï dø men ka pwönyi møg-a dø ngäj thyew ka ge dø oyudi kì kanyeni. Gïdhi jwøk obedø ki wun, gïdhi keny-a yï dwa, kì cyäng men-a obï kì bøle, kì medh rø mi ywe, en Yëso.